Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Yate aji ekdam special moment ekta chai dibo karne yate ahi ase koina viewers khan opor te janai di ase. Cafe 90 Minutes to Mon Town to one of the famous restaurant ekta ase. Yate Mon manu khan, Mon citizen khan kun yate ahi ase or nitya manu khan yate ahi kena enjoy kuri. Aji bhal time ekta jai di ase. Apni khan ke dikhai dia nisna live si mohan pura jersey di ase. Team ekta nisna yate ahi ase. Kile team form kuro karne, etu kotha bole aha karne to mohan ke team ekta nisna ena ekdam sundor chukri duita logot log pai na ase. Video start na kura ke apni khan ke introduce kuri di ase. Apo, sis Apo ase, Longwa village laga ase and sis Loinga tai to Hongpoi village laga ase and Mister Wangza Sangyu village laga ase. Ta sob bi youth laga ministry opor de ta bi mane eke logot de ena video banabole mata langa aha karne thanks janai di ase. Anyway, details etu logot de jani lo. So, Konyak Baptist Church Chumukedima de mohan open penalty shootout thakibole ase. So we are here to invite each one of you and don't just watch this video but register yourself at the earliest. Match day to koile date 8th of June 2024 de ase, that is this Saturday. And then time to koile 8 a.m. de thakibo. Venue local ground Chumukedima town de ase. Prize pool to koile champion de 50,000, runner up 30,000 and best keeper to koile 2,000 ase. So guys, khali sai na thakibi, joldi registration kuri lobi, prize to bishi heavy ase. Aru moi bi moi nijor la team set bisari ase. Apni khan interested hoile to moi contact kuri, moi team set bisari lobi, bisari lobo. Aru utu din da apni khan ground de sob manu bi dikhi bole hope ase. Yes, thank you. Thank you everyone. Aru bishi manu para details etu jania thakibo na hope kuri ase. Aru etu opor de ami khan opor de aru olop details ami khan ke janai di ase. Ketia etu penalty shootout tournament aru tournament khan games laga organize kuri ase. Mohan sport meet ekta kuri. Sob manu karne convenient hobole bhabna kuri kena Chumukedima public ground tu kote ase koile first gate and second gate majot de ase. Etu bamboo bika laga jaga. Horse speed ase thake. Itu jaga para toka jaga de. Ekdam itu four lane highway, itu jaga de four lane highway de ase de koina ami khan opor de janai di ase. Registration 3,000 de ase. Apni jitishi koile 50,000 first de aha manu khan pai ase. Runners up to 30,000 pai ase. Aru best keeper karne bi offer di ase. Itu hi nohoi, etia banner ke dikha ekla itu offer nohoi. Koile bi kunba tournament mohan organize kurina alag alag jaga de enika aha de mohan dikhi na ase bishi inspire kuri dia. All this manu khan ahina dikha de tahan ke through morom na mohan itu prize dia la time ekta lage. One of the best talent thaka manu ekta itu dikhibo pari ase kile itu jaga de manu mohan la talent, Naga manu khan la talent expose kuri jaga de bi ponchi dia ase. Itu karne tu kima manu sai ase, penalty shootout koile tu itu ekdam sports se bhal ase nohile itu tu footballer ekta ase itu matter nai de. The thing is that apni ki kick ekbar mari bole itu mane idea ekta thakise, skill thakise bole hoise, itu tu luck opor para jiti na aha mohan bi dikhibo pari ase. Itu karne tu mohan la side para, KBBTC mohan la youth khan la side para aru yate kiman sister brother khan mohan buhi na ase itu khan la side para bi ami khan ke request kuri di ase. Please ba ahi kena participate kuri dibi. Bishi manu, eman manu ekilore chuchibo hoile bi kunuba ahi yate jiti bole ase. Competition laga niyam ektu ekta ase. Hoile bi itu ministry khan la side para kitia itu fundraise karne alag alag jaga de kura time de kitia bi loss nohoi ki apni jita nai tu harise koile bi apni para contribute kura tu ekta line bhal ekta ministry karne, mission ekta karne jai ase. So indirectly or directly itu contribution bi ekta ase. Mohan ki ekta ekta dikhi na ekta ekta jana bi bishi important ekta ase. Itu karne I do request, kiman viewers khan ase apni khan ke madad mangi ase, sob manu ahi kena participate kuribo aru jiti bole sob manu try kuribo. Kun jitibo tahan ke best wish kuribo aru itu din tu mohan ekta ekta jana la din ekta bi hobo aru khushi din. Apni khan mane na jiti na jaile bi rakhi dia manu khan karne dangor madad ekta apni khan participate kura bi tu hobole ase koina viewers khan opor te janai di ase. Thank you guys, apni khan kiman manu yate participate kuri di ase, tahan bi time di ase. Bishi schedule tight manu khan ase. Tai tu itu SBI bank through pra itu CBSI na ki koi? Ki ase? Itu banking la de kam kore brother ekta, Lucy Building itu la niche de tai la dukan ekta ase. Tate enika busy thake hoile bi aji youth khan laga enika kua time te aya mohan ekilogore etu kam kuribo to kuri madad kuribo. Dur de ase aru tai bi Dimapur te bishi deri thaki na aha chokra ekta ase. Etu karne moi la piche kurina bishi madad kurina ase, thanks di ase. Yate sister ekta ase aru sister duita tai jun bi mohan youth laga kua time te na bishi importance di kena etu jaga te ponchi ase. So I do request, kima manu sai ase, apni khan ahibi. Contact number tu mohan di ase, ki screen te bi di di ase, description te bi di ase. Sabi call non stop ahi ase, taila assistant ra hala ase, Mantong New na. So inika busy ase, etu bi mohan sob ke invite kuri dibo karne tu etu jaga te pahunchi ase koina viewers khan opor te janai di ase. Description te di na ase contact number, any number, duita number ase, tate contact kuribo, ena koina ahibi de koina janai di ase. Anyway, first time mohan etia vlog se aha la, first time ase naki, moila vlog se aha. So like, apart from that very topic, is there any message those who are watching to us? Eki logote etia boha ke mohan ke tahan sai ase bishi manu na. Etia followers sai ase bole mohan la family members more than 1,30,000 na, with the grace of God tahan mohan la piche te ase. Tahan madad kurna. So tahan opor te eku message dibo na. Aru dusra khan bi ready kurna thakibo. Ki ki kobo ase, the same question I will be. So the last message here would be, don't just watch this video and register yourself for the open penalty shootout, but also like and subscribe his channel as well. Thank you so much. So, how do I go there? Yes. Aji mohan koa nisna etu mohan open penalty shootout hola ase thake. Ami khan bi jana manu khan, muye jana manu khan bi ahina register kuribi. And then like, I know like taike subscribe kora manu bishi ase, but then aro like bishi jun bi nathaki thaka hobo, to aji dikhi ase bole subscribe kuri dibi, support kuri dibi. Yes, thank you so much. Any message? Bishi deri pra moi juntu ekilogte birai, tai videographer ase, tai bishi bhag professional way te tai capture kuribo pare. Tai loi kena bishi bhag birai dur jaga jaise. Bile camera te na olabo koi. Aji to tai to tai niju mane moi bi first koise etu sai tai bi willingly ulaise. Etu youth khan la kam ekta ase karne ya moi bi madad kura ekta hobo, moi la friends khan bi Dimapur te dangor ase bishi ase koina aha chukra ekta ase. So si apni la side pra eku like moi jun ke madad kura aha manu khan na thank you kobo nai. Si moi jun to iman close ase. Today first time, for the first time tala video te moi aise. Apni la video te. Moi to iman comfortable nai video te olabole. Hoile bi etia apni request kora nge apni khan youth mohan la youth khan karne moi sacrifice kurna aha ase. So kiman jun sai na ase koa nisna sai na thaki bi na, jaldi registration kuri lobi. Aro prize to heavy ase. At the same time moi bi Dimapur te dangor ase. Aro moi bi ekta football te bishi interested howa manu ekta ekjun thakishe. Then kiman jun moi la purana stadium ase, utu din te ground te sob manu ke sabole moi hope ase de, etu moi jane. Yes, thank you so much. So as a Dimapur citizen karne ekbar dangor kurna aise. Friends khan te request kuri di ase. Apni khan tai la purana friends khan team khan phone kuri shi koile toh registration karne eki logote moikhan mili kena jabo laga type te koi di ase. Aru moikhan hope kuribo Chumu te moi jaldi pahunchi bole aji yate Mall Town te time spend kuribo. After that TZ te pahunchibo. Pura etu one by one kam khatam hobo Chumu te. By any means this Saturday moi tate pahunchi bole ase. Friends khan bi tate bishi manu alag alag jaga para pahunchi bole ase. Etu jaga te moikhan ekta ekta dikhi bole try kuribo. Aru kiman manu sai ase, I do request, bar bar request kuri ase, contact number ase, apni khan contact kuri kena register kuri lobi de koina janai di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Bye. मुझे introduction. हाँ, चलो। Youth boomer. Buah. Buah main local. I'm so dead. So, man, Konyak. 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 Konyak, Konyak. Hello, Konyak. So, bikin tak. Yaru bisa kalau nang.